Вӧсна шаньгольӧм нылӧй, ёрткен ог лӧсялӧй. Сідзи тайлӧ татчӧс климат, пӧльтӧ радейтӧ ближбит. Кӧть тэ матын, кӧть тэ ылын, менам шог пырӧ тишог. Тэтӧг сьӧлӧм шӧрӧ сэсся, ог ме вермы овны ог. Шӧритны гортын? Абу. А мамыд гортын? Абу. Тӧдла. Вкусно абу. Сідзкӧ абу. Чолӧм, Коленька. Здоровье. Ой, ой, ой. Вернӧ, и друг висьталіс, сё збыль. Вичко джодж вылӧ пӧ ва кутӧма петкӧдчыны. Кутшӧм ва? Да, ой. Асывнас пӧ, асылӧдзыс пӧ олӧ, войшӧрнас петкӧдчас, ыльтнитас, а сэсся сулалӧ сэні. Ой. А кудыс эз аддзылӧма? Да некод абу. Но войшӧрнас пӧ петӧ, и вот и сулалӧ сэні асылӧдзыс. Ну, тэнӧ чёрт аслад бастинад, вай лучше бурджыка мыйкӧ тӧдчанаджык сёрнит. Ме ылі шуа. Ну. Вот решиті ме, Лукерья Власовна, аслам том олӧмӧс нэм кежлӧ бырӧдны. Ой, мыйла? Да гӧтыртӧм олӧмӧс шуа. Ай, уже не гӧтрасян сідзкӧ. Ну. Николай Терентьевич Курочкин примитӧ аслам автобиографияын сэтшӧм решение историческӧй. Бур. Сёрнитӧ «Искра» колхозса радиоузел. Сетам мамъяслы да батьяслы сӧветъяс челядьӧс быдтӧм йылысь. Лӧсьӧдчӧй кывзыны. Тэныд и колӧ буретш кывзыны, тэ жӧ гӧтрасян. Удитана. Извещение. Драмкружоклӧн репетиция лоас оз аски, а талун 7 час рытын. Сувтлы мыйкӧ, Курочкин. Мый? Репетиция вылӧ эн сёрмы, колян разын моз, и рольтӧ прамӧйджыка велӧд. Тэ жӧ йӧзсӧ торкан да и постановкасӧ орӧдан. Постановка, ладнӧ. Ывтігажтӧм. Менам олӧмын, может, ӧні сэтшӧм переживание. Медся ыджыд переживание. Постановка. А интереснӧ, а кодӧс тэ бӧрйин? Вай пеляд вашнита. Но. Сійӧс. Оляӧс! Да. Тэ? Ме. Некор тай оз ло. Лоас, факт. Мый нӧ Курочкинӧс омӧль висьталӧй? Да, мый нӧ сійӧ омӧль. Ой, да бур, бур, бур. Кыла, ме нин тӧдӧма 17 арӧссянь неравнодушнӧй. 17 арӧссянь? Да. Да ме сэк на вӧлі на света сӧмын. Ой, да, да, эз меным сэки 17-ыс вӧв. Тэныд мужикъясӧс фронт вылӧ босьтісны, а тэнӧ пуктісны помбригадирӧн военнӧй кадӧ. Ок и бурӧн жӧ ті сэки миянлы кажитчи. А мый, абу лёк, абу лёк. Да кытчӧ нӧ ещӧ бурджыкыс, морӧс вылад со доблестнӧй медаль? Ичӧтысянь начальникъясын ветлӧдлан. Ой. А, ну и тэ чайтан. Стаж, стаж. Ой, да стаж, донаӧй, стаж. Мича, сьылысь да йӧктысь. Ой, вот. Мый ещӧ колӧ? Активист ёрт. Ну. Дӧзмӧмӧдысь. Гашкӧ, ещӧ вӧрынджык пыравлан, а? Ок, пукышта на. Мамӧс председательӧ бӧрйӧм бӧрын некутшӧм гортӧ оз ло шойччан керка. Спокой абу. Но-но, тэ активистъяс вылӧ ёна эн броткӧ. Тэ на, Лукерья, мыйта. Да, тія, кӧзяйка ас дорӧ локті. Тӧрыт колхозысь, шуӧ, вӧтла пӧ, грӧзьӧдчис. Шуӧ, омӧля пӧ уджала. Унджыксӧ пӧ картіӧн да спекуляцияӧн, шуӧ, занимайтчан. Кылін, спекулянткаӧн ӧд менӧ шуис. А сэсся ещӧ шуӧ, тэ пӧ, быттьӧ ме лодыр пӧ, злостнӧй лодыр, тӧвэд кыдзи. Ха, правильно, тэ эм злостнӧй лодыр. Ну. Ну, ладно, ладно, ладно. Вай висьтав лучше, отсышт меным, кыдзи Ольга дінӧ матыстчыны бурджыка. Отсала, Коленька, отсала, велӧда. Кыдзи локтас, свадьба гадайтӧ. Кыдзи локтас, свадьба гадайтӧ. Вот. Вот. Виччысигӧн моз, ме вылӧ и шуи. Да. Ну-ка, лэпты картысӧ. Шуйга кинад, шуйга кинад. Свадьба гадайтӧ. Ставыс лоӧ вӧлӧм. Видза колян, Александр Сергеевич. О, локтӧ, Фёдор, ворс. Ой, кыдзи да. Бур рыт. Бур рыт. Тэ нӧ тані жӧ, мый могӧн? Гӧтрасьны мӧвпыштӧма. Гӧтрасьны? Поздравляйта. А менӧ сэні мый, бригадирсяньыд разрешение свадьба вылӧ оз ков? Щас ставсӧ висьтала, Фёдор, ворс. Сувтлы ӧти минут кежлӧ, эн тэ тэрмась, эн тэ пу. Аслам радейтӧ ме йылысь, кӧ на джын ме эг на шу. А мед кыжӧ бӧрдчис, сійӧ иджыс бура ме. Кора рытнас кина вылӧ, аслам сьӧлӧм восьтатӧ. Оленька! Оленька, Оленька! Ой, Оленька! Свадьбаыс збыльысь усис. Тэ вылӧ гадайті, тэ вылӧ пукті, свадьба лоас, лоас. Лоас! Лоас! А тэ нӧ мый, юыштны мекӧд, да? Ну, дерт, юыштны кӧ сёрнитны, женихыд свадьба вылад абу на бӧръя фигура. Жених? Да, жених. Менам. А кодлӧн на? Ог вермы, ог вермы. Брюнет. Ой, брюнет, да. Брюнет, брюнет. Жодне. А мый ме? Рыжий. Кыдзи рыжий, кутшӧм рыжий? Кутшӧм рыжий? А боже, рыжий. Блондин, блондин, Коленька, сӧмын неуна буланӧй вылӧ мунышта. Вот, вот. Кыдз нӧ шуӧны тайӧ корольсӧ? О, картыд ӧд абу милиция, ним-вичсӧ оз висьтав, оз висьтав. Так, татшӧм корольыд ӧд миян колхозын ӧд абу. Колӧ бокысь видзӧдлыны. О, да бокъясӧ сэк видзӧдлывлӧны, кор асланым колхозын бурджыкъясыс абуӧсь. А мый нӧ миян, Колюшыс, омӧль Оленька? Уна ношкыны. Да налӧн делӧ, муса Колю. Вот век тэ тадзи менӧ нимтан. Он Курочкин, он Николай, а муса Колю. Ой, кутшӧм. Коді? Да самӧй, самӧй, Степан да Рыжик. Рыжик, тіянлы колӧ мӧс кыв кутны. Ме кӧ юа садьым воштӧмӧдз да кынмала кувтӧдз. Вот сэки менсьым мича шойӧс аддзанныд лым пиысь. Галя, лок сьылыштам да. Ой. Рытыс мича, рытыс лӧнь, Эжва лысталӧ шӧвк вӧнь. Кыа шевкнитӧма борд, муртса вӧрйӧ сӧ оз сод. Сэтшӧм долыд, сьылӧ лолыд, кыдзи ойдӧм тулысов ю. Лӧсьыд жӧ нин, лӧсьыд жӧ нин, ок, лӧсьыд. Бур рыт. А тэ нӧ мый тані вӧчан? Картӧ менам керкаын. Дзик пыр жӧ ог вермы. Кодлы нӧ гадайтан? Мыйла локтін, юала. Тӧрытъя сёрни йылысь кӧсйи сёрнитыштны. Правлениеӧ пырав, гортын делӧ йылысь ог сёрнит. А вот колокӧй, а мыйла сэтшӧм бюрократизм? Абу бюрократизм, а сэні бурджыка артмас. Вот колокӧй олӧм пуксис. Ой, весь... Николай, мыйла нӧ партбюро вылас эн волы? Ме беспартийный, думайті, абу обязательно. Авдей Спиридонович абу жӧ партийнӧй, а локтіс. Ну так, Авдей Спиридонович, сійӧ миян бригадир. Ой, муса Колюк. Кыдз тэ... менӧ шуан? Абу вӧд сыын Авдей Спиридоновичлӧн выныс, мый сійӧ бригадир, а сыын, мый сійӧ радейтӧ мусӧ. И тӧдӧ. Быд бригадаын должен лоны сэтшӧм морт, коді радейтӧ да тӧдӧ мусӧ. А миян... И быд заводъясын эмӧсь стахановскӧй бригадаяс. И миян стахановскӧй бригадаяс вермасны лоны. Гӧгӧрвоин, жӧник? И стахановскӧй колхозъяс. А ми Авдей Спиридоновичкӧд кӧсъям асланым бригадаяс костын кырымавны соцдоговор. А ме «Заря» колхозкӧд. А тэ кӧсъян кӧ менам бригадаын уджавны, ло стахановецӧн. Муӧн интересуйтчӧ, велӧдчӧ, наука подув уджав. А он кӧ, аддзысьлытӧдз. Ме нӧ мый, колян во омӧля уджалі? Сёрниыс мунӧ ӧнія удж йылысь. Ставыс водзӧ видзӧдӧны, а тэ бӧрӧ. Оз артмы, муса Колюкӧй. А ещӧ гӧтрасьны кӧсйӧ. Ой, ог вермы. Ме тайӧ сёрнисӧ, Ольга Степановна, ог вунӧд. А ті, вай мен бригада! Ме тіянлы сэтшӧм рекордъяс сувтӧда! Ставныд аддзӧдланныд и акнитанныд! Небось тӧдмаланныд, код сэтшӧмыс Николай Курочкин! Фёдор воас! Мунам! Лок пуксьы, Авдей Спиридонович. Лок пуксьы. Юрсов купал. Александр Сергеевич Юрсов. Кутшӧм опытӧн кӧсйис тӧдмӧдны. Бур мортӧс, ме тэныд шуа, миянӧ ыстісны. И кыдз агроном сійӧ бур, пыр му дорысь сійӧс аддзан. Мунас и олӧ. И кыдзи парторг, ӧти-кӧ, миян мастак. Мый он юав, ставсӧ тӧдӧ. Йӧзсӧ сійӧ тӧдӧ. Со мый главнӧйыс. Ну да, йӧзсӧ тӧдӧ. Кыдзи. Зарясянь скудно кутшӧм оляй. Зарясянь зонъяс локтӧны. Куимӧн. Миянӧ. Оля, муным сейчас, я ещё. Мый нӧ котыралан? Сейчас выльысь сійӧс давайте, потому что Оля, Оля, вы занят. Ой, пойдём. Амина. Амина, эм нинӧм вӧрӧ, мед сідзи локтӧ сейчас. Выльысь. Будак. Будак. Да, да, да. Да, да, Юля, сюда. Зарясянь зонъяс локтӧны. Куимӧн, миянӧ. Ой, Максим. Ой, Максим локтӧ. Мый нӧ котралан, кодысь повзин, Максимысь? Ой, да. Да ме эг повзьы. А спорӧмсӧ кӧть волім талун асывнас. Ой, сійӧ сідзи сёрнитӧ агрономия йылысь. Агрономическӧй курсъяс йылысь. Кытӧн нӧ велӧдчӧ? Да тӧкӧтьӧ чужӧмасӧ сьӧлӧм. Нарочнӧ, нарочнӧ сералӧ. Нарочнӧ сералӧ. Ме сылы шуа. Ме сылы шуа, мися, порог дорысь тэнӧ ог лэдз. А сійӧ вот пос помсяньыс горзӧ. Талун пӧ корасьны локта. Ой. Ну и бур. Сись он же шёл. Дона да ставлы пыдди пуктана кӧзяйкалы, а сідз жӧ миян красавица Ольга Степановналы пӧсь колхознӧй чолӧм. А меным? Торъя нин, Ольга Степановна, тіянлы копрасьӧ миян бригадир Максим Николаевич Орлов. Вай, пуксьӧй, пуксьӧй. Ті ылісянь локтінныд. Кутшӧм тӧлӧн нин миян муясӧдз, Семён Иванович? Ньылӧдӧн, Василиса Павловна, ньылӧдӧн. Вывті нин тіян керкад ёна кыскӧ. Ог гӧгӧрво ме тіянӧс. Мый йылысь ті? А мый сэтӧн гӧгӧрвоны? Эм кӧ, кыдз шуасны, тӧвар, ньӧбасьысьыд сюрӧ. Извинитӧй, ме ӧти здук. Галюш, на котӧртны магазинӧ, а то. Тэрыба. Корасьӧ, мама. Да, да. Уже ме здукӧн. А вот же мый. Чё здесь, да, о чём мы? Но мы это о чём? Видза оланныд, бурры! Здорово, томъяс, кыдз оланныд-выланныд? Олам-вылам, сьылам-йӧктам. Ну вот, теперь как дурьёс, заводит, Ольга. Кылан? А, сейчас. Сейчас заводитам. Ты, чушка, сюда, моя да. Зырдып. Василиса Павловна, Максим Николаевичӧс ті тӧданныд? Сійӧ миян колхозын тӧдчана морт. Тӧдчана морт тайӧ. Ме кӧ шуа, даже знатнӧй морт. Знатнӧй морт. Ӧти кывйӧн, медбур бригадир. Да-да, медбур. Арлыда нин, война би пыр муніс. Куим орден да кык медаль. Тайӧ нин весьшӧрӧ. Колӧ, кыдз жӧ. А вот прамӧй дзик подруга да абу. Но кутшӧм нӧ олӧм, это я, подругатӧг? Сэтшӧм жӧ, кыдзи машина ломтастӧм. Или табактӧм кальян кодь. Ме тайӧс аслам дӧвеч олӧмнад бура гӧгӧрвоа. Да и ті аслад дӧва олӧм серти тоже. Да, да, гӧгӧрвоа. Ӧти кывйӧн, орёл. Да и овыс сылӧн лӧсялӧ: Орлов. Но, Силантий Романович. Колӧ, пиукӧй, колӧ. Да. Збыль колӧ. Мый сійӧ сьӧлӧм, ӧта-мӧднысӧ радейтан кӧ, сьӧлӧмсӧ косьтынысӧ. Сьӧлӧмсӧ да быттьӧ, либӧ шуам, кос вобла. Стӧч сідзи. Ог тӧд. Татӧн да? Эг виччысь ме тіянӧс. Кыдзкӧ друг лои. Вывті жаль меным нылӧй, Семён Иванович. Ме ӧд сійӧс ки вылын новлӧдлі. Верді-юкталі. Гӧгӧрвоа. Кыдз нӧ абу жаль. Мам сьӧлӧмыд ӧд абу из, дерт жӧ жаль. Да сэтчӧ жӧ и бригадир. Эшӧ кутшӧм бригадир. Спиридоныч, дона другӧй тэ менам. Оз жӧ ӧд пыр невестаавны кут бригадир. Кыдз тэ шуан? Сійӧ тэ дерт. Изи. Максим Николаевич, ті кӧ радейтанныд ӧта-мӧднытӧ, мед ачыс решитас. Ме торкны ог кут. Кыв шутӧг радейтам. Олюшка, Максим Николаевич корӧ тэнсьыд сӧгласа кыв. А кыдзи тэ, мам? Да кокньыд ӧмӧй меным тэкӧд торйӧдчынысӧ, нылукӧй. Ачыд гӧгӧрвоан. Но нинӧм он вӧч. Тэ ачыд сӧглас абу? Сійӧ сӧглас, Василиса Павловна, сӧглас. Вот. А мыйла тэ ме пыдди шуан, менӧ юалӧны да. Но тэ жӧ менӧ ачыд. Да, менӧ юалӧны, ме и шуа. Да, сӧглас, мам. Ой, вот и бур. А, вот и лӧсьыд. Ӧтлаалам. Вот и бур. Ӧнӧдз миян колхозъяс вӧліны суседъясӧн, а кор ӧтлаам кык медбур бригадирӧс, лоам роднӧйясӧн. Ми, «Заря», тіян лоам зятьӧн. А «Искра» лоӧ тёщаӧн. Зять да тёща вӧсна. Томъяс вӧсна. Ой, вовсе ж Ольгалысь радейтана сьылам. А вай вовсе. Вӧр-ва дзорысь та му, и син видзӧдлас тэнад зэв ассӧ, зэв пӧчӧ, зэв тор. Корньын чеччӧг мун, мед оз ожъялан лун. Тэнӧ мичанас вӧчӧ пӧсь муслун, код оз тӧдлы бом. Кильчӧ вылад тэ кор, тэкӧд рытнас нин сёр. Кузя сулалам ян сэтчӧн, здукъясын овлӧмӧн пик. Сы дінъян сэтчӧ ми оз кузь сьӧлӧмысь би. Век на ӧшиньяс сувтыд ветлӧдлам асыла дзик. Некор, некор вож, уна туйяслысь вож, шуа Томас Петӧр. Не первое, да, действительно. А то немая сцена, а кутшӧм капец. Поклон должен, немая сцена. Менам поклон всех подпусков.